Mabulok ya kamatis. Ay, Aling Otisya! Ay, anto met amagaan lay lalako yo may. Mangaliw kila, sakey simba lan ilalako yan, kuya, nopot. Anto ya ey? Ah, amagaan ya sayote. Nagamit ni, nagamit ni itan. Oh, nia ma. Atis ya ey. Andi, atis. Kimubo labat, kanyan singa atis. Pale yan. Sayote, oh. Kimubo mo la, Aling Otisya. Ah, papamura mo. Anto ya ey? Wala ni bigis-bigis to la. Andi, gatang. Wala kaiba to ni. Eh. Antoy amputi? Antoy amputi to ey? Kimasibok la. Andi, tutan. Aya, design to labat ya. Design to la si. Balo la natan sayote. Sayote tan, nia ni, kamatis. Real, real. Real, oh, yeah. Untutubo la. Ayan, ayan. Bata ni ni. Ah, walay untutubo. Nia no saliwen mo ya, buy one take one ya. Itanem mo labat, lawa. Ah, ambunga ya. Tutan. Eh, mangaliw kay sakey. Amay tututo? Mangaliw kay sakey. May tututo Ay, kanti. No mangaliw kay sakey. Ah, itanem mo ya, mabunga ya. Wow. Nakamuya, oh. Onya kan ni, no gabay mon kanen. Saliw mo la. Andi, mura ey. Wala ba iratan? Ni, untutubo la ni. Wow. Imbunog ya, kinita na, imbunog ya taon na mo. na tulong ba? Saliw mo la. Sinarate kamatis man, nikabibigis. Ay, kamatis maringot labat ya, sarag ni orasan ya, saliw mo la. Mayo ka la ni gano, kinlabat la, ni 20 la ya sakey ay. Makulit ka, Aling Otisya. Away. Agkulang tila pay mangaliw. Pipiliten mo kami ni awa. Dapat, kiyan, pulyan mo kami, no mangaliw kami one day. Amo imbagam kamangaliw, o may amay na. Eh, imbaga. Andi, antoy mangaliw. Eh, atan, imbagam kamangaliw. Eh, di man kala sirin. Wala ko Wala labat. Mo yan tan ey. Amagaan ya sayote. Boss, boss, Abram! Adan na liya kamatis. Ay, tisay. Oy. Teka. Isa na. Tutan. Sali, ilalako kay ni. Utang ka na na, Otisya, may manlako ka alas 5, anggulo oras. Walan tingarom la. Sasabay ni. Palabi la. Sasabay ni. Alas 4 labat. Sir, bili na kayo, sir. Ano ba yung tinitinda mo? Ah, tawag to. Sinangipan niyo ka na. Oo, tuyong-tuyong sayote. Tuyong-tuyong sayote ba to? Sayote. Ah, tsaka ex-boyfriend ko. Tuyong-tuyo talaga ni, abulok-bulok la, tuyong-tuyo talaga. Bunong-bunong mo, di nabanglaslatan ay. Andi. May manlako kay kulibo, banda na tao sa mukha. Sarag to nia. Sarag to nia. Sakey simba to nia, onya siya. Ay, sakey simba la yan. Eh, mangaliw kila, gilay pon siya. Ay, mayayaman kayo. Eh, hindi mo pa eh, kita, ikaw. Grabe din eh. Mo, mura ya. 50 labat sakey ya. 50? Oo, 50 lang yan. Mahal-mahal naman yan. Di la, di man pira Patapon na yan. Angkapoy ko Sige la. Andi, sarag to nia, ni, naipalakay mo nia, tan untutubo la. Ha? Bubo na, dana, dana, nasindila dana ako. La, dana la, andi, dadana la mo ni. Onya ni, mas baleg dia, mas baleg dia kaysa susuyo ni, oh. Na kanya. Bastos ka, pati suso, bumbo na mo. Sorry. Na kanya. Naka. Ano ba? Ako ka ba ey? No kinuha ko, di ang mula sinaliw. Andi, legit siya ka ba? Ma, ganu ka mo? Tagal pa niya, ma. Masarap ba to? Oo, mas- Masarap to? Oo, masarap Kagatin mo na. Kainin mo. Ayoko. Mababawasan pa yung paninda ko. Sige na, sir. Bili na kayo, sir. Andi, angkapoy kwarta mi. Kwarta mi. Wala na ba? Sayang mo. Doon. Nontan ya kabulok ya, ilalako yod sikami, andi la. Sila lang. Tatawagin na lang pag may tirang pagkain. Ang burbura lang si Grabe naman kayo.